انشاءاللہ کرساں اج۔ اے راشد صاحب، دھیانے نال۔ پونڈ شونڈ ہونے سن، تو او اتھوں نکلی جانے سن، شکر ادا کرنے سن کہ اتھوں اساں نکلتے ہاں تاں ہن سیف آں۔ تو اساں بھی ہن جلساں اگے، تاں اپنے آپ کی سیف کرنے آں اس جگہ سوں، کیونکہ جنگل ہے، کوئی شیر ہی نہ نکلی اچھے۔ اے گھرولیاں شولیاں پیاں وا، جسا مانیاں شانیاں ہونیاں نا، اسی مونگ پھلی شلی، پانی شانی پائی دینا، اپر رکھنے۔ اس تو بعد اے لوٹا، تے اس تو بعد اے بھی گھرولی، اس تو بعد قبراں تکو، دو قبراں ہیاں۔ کافی مصروف بازار اس ویلے، میں چوکے چ کھلتا ہاں، راہ نہیں لبھنا ادھر ادھر جانے نا، حالانکہ لاک ڈاؤن ہے، پھر بھی راہ نہیں لبھنا پیا۔ ہن جلا مین روڈ ہے، اتھا جیڑی ہے پنڈی روڈ۔ ڈیمے پر جلے آں۔ ڈیم ہے۔ ساڑی سپیشل چیز مچھی لبسی یا منی ڈیم، منی ڈیم۔ منی ڈیم ہے، منی ڈیم نے اتھا ڈڈو ہی مشہور ہے، مچھی جدی نہیں لبنی۔ چلو تکنے آں، ڈڈو لبنے یا مچھی لبنی۔ چلو تکی گھننے آں۔ تے روڈ نی تکو، اگر بندہ اتھوں وچوں لنگھے نا پیدل بھی، او بھی پورا ڈبی جانا۔ تے باقی اتھے اساں آخیا سی کہ اتھے مچھیاں شچھیاں پوڑساں، مچھیاں تے اتھے ہے کونی ہے، ڈڈو ہی ہے، او بھی پونا تے او بھی سامنے والے ڈڈو کی، او بھی بڑے خطرناک ہونے، انہاں اساں نیڑا نہ لگنے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، تعالیٰ نے حفظ و ایمان چ ہو۔ دوستو، اج میں موجود ہاں کھڈ پٹھواری، ڈڈیال سوں اساں نکلتے ہیں۔ اج کھڈ پٹھواری چ آئے ہیں تے اگے جاساں آ، اے کوئی پتہ نہیں ہے کہ کدھر جاساں۔ تے باقی جڑے راستے چ سن مین مین جگہ یا خوبصورت خوبصورت جگہ، انہاں نا تساں کی وزٹ کراساں۔ اس ویلے اساں جڑے موجود آں، او مچھلی بازار وچ موجود آں، کیونکہ اتھے نی جڑی مچھلی ہے نا، او کافی مشہور ہے، منگلا ڈیم نی مچھلی۔ تے اتھے ساریاں جڑیاں دکاناں ہیاں، او ساریاں مچھلی نیاں، اس وجہ سے اسی مچھلی بازار آخیا جانا۔ اے جڑا واقع ہے بازار، اے جڑا واقع ہے جی۔ پلال ملاحاں۔ پلال ملاحاں۔ اس نا مین ایریا ہے، بازار جہڑا مشہور بازار ہے، او مچھلی بازار ہے، باقی ہن اگے جساں۔ جی ماڑے دوستو، مچھلی بازار سے اساں اگے نکلی آں تاں راستے وچ اساں کی نظر اچھنی سی دربار، اتھا اندر ترے قبراں ہیاں، تے ہن پتہ نہیں انہاں نا ناں کیا ہے، جہڑا علاقہ ہے نا، شاہاکی ایریا نا علاقہ ہے۔ تے اس نے راستے وچ دربار موجود ہے۔ اتھوں جہڑا وی بندہ گزرنا ہے نا، اتھے سلام دئی تے یا کوئی پیسے یا مکھانے شکھانے، مٹر شٹر، سلونیاں، او سٹی جانا یا دانے شانے۔ اتھے جیڑے کیڑے مکوڑے نا، او پھر اتھوں اپنا رزق نہیں لبھنا ہے، او اتھوں کھانے۔ ہاں جی، بالکل، آ تکی سکنے ہو، ماڑا بھرا وی ہے جی۔ اے وی می لگنا جائی انگلینڈ ہی رہے، اج کوئی ٹکٹ شکٹ انہاں نا لگا، انہاں وی اتھے چیزاں سٹیاں۔ ٹھیک ہے جی، فلائٹ تساں نی اللہ کرے خیر خیریت نال پہنچائے۔ دربار سوں اگے اچھنے، جب راستے وچ بازار اچھنا اک چھوٹا سا، بعد اچھنی ہے مسجد، اس تو بعد اک اچھنا ہے جنگل، جس نا ناں کیا ہے جنگل ہوٹل، کیونکہ ہوٹل جڑا ہے او جنگلے وچ واقع ہے، تے اس وجہ سے اس نا ناں جڑا رکھیا گیا او جنگل ہے۔ تو اس جگہ اساں کھلتے ہوئے ہیں، او بھی جنگل ہی ہے۔ تو اس جگہ نے کافی گڈیاں شڈیاں لٹن ہونیاں سن۔ اج تو تقریباً 10-15 سال پہلے جسلے اے ہوٹل نہیں سی ہونا، کیونکہ اے ہوٹل بنتا ہے، اتھے تھوڑی آبادی ہوئی گئی ہے، تو اس ویلے ہن چور اتھے لٹنے شٹنے نہیں ہے۔ جب اتھوں مسافر گزرنا سی نا، اس ویلے کیونکہ لوگ اس روڈ کی زیادہ استعمال کرنے، اور ڈڈیال والے کرنے، کیونکہ او پھر اگے جانے پنڈی شنڈی، ایئرپورٹ، تو پھر اس روڈ کی استعمال کرنے اور سفر واسطے استعمال کرنے ہونے سن، تو انہاں ہونے سن کافی سامان وغیرہ اور پونڈ شونڈ ہونے سن۔ تو او جسلے اتھوں نکلی جانے سن، شکر ادا کرنے سن کہ اتھوں اساں نکلتے ہیں تاں ہن سیف آں۔ تو اساں بھی ہن جلساں اگے تاں اپنے آپ کی سیف کرنے آں اس جگہ سوں، کیونکہ جنگل ہے، کوئی شیر ہی نہ نکلی اچھے۔ انشاءاللہ کرساں اج۔ اے راشد صاحب، دھیانے نال۔ سفر جاری ہے اساں صوبہ شاہ بازار نی طرف، تاں راستے اساں رکے ہیں، تاں دربار اساں کی ملی ہے، ادھر پتہ نہیں دربار ہے یا بیٹھک ہے، می لگنا دربار ہی ہے، کیونکہ اس اپر جڑے کولے شولے لگے، مالاں شالاں لگیاں ہویاں، اس تو بعد جھنڈے شنڈے لگے ہوئے ہیں، تے اس تو اے پتہ لگنا ہے کہ اے دربار ہے۔ تا باقی اساں کی اس نا اندرونی وزٹ بھی چیک کراساں، تے اتھا ہن پہنچے آں، تے اتھا پتہ لگا ہے، تے اس نے اندر دو قبراں ہیاں، تے او دو قبراں جڑیاں ہے وی ہن، او وی دو کچیاں ہیاں، اس طرح نیاں پکیاں نہیں ہیاں۔ تے باقی اس اگے پچھے تکو گھرولیاں شولیاں، تے اس تو بعد مالاں شالاں، سارا کچھ اتھے سجیا ہویا، دربار پوری سجی ہوئی ہے۔ اے گھرولیاں شولیاں پیاں وا، جسا مانیاں شانیاں ہونیاں نا، اسی مونگ پھلی شلی، پانی شانی پائی دینا، اپر رکھنے، اس تو بعد اے لوٹا، تے اس تو بعد اے وی گھرولی، اس تو بعد قبراں تکو، دو قبراں ہیاں۔ اس تو بعد ادھر مالاں شالاں وی لگیاں، اے مین گیٹ ہے چھوٹا جا، اس نے اندر اے دیے شیے وی ٹکے، اگر کوئی بندہ بالنا چاہے دیے۔ تو اس طرح اے سنتا ہے کہ اس دربار او بندے اچھنے جنہیں سوجن شوجن ہویا، تے کوئی گن شن لکھتا ہوا ہے، اس واسطے اے اچھنے لوگ اتھے۔ جی ماڑے دوستو، اس ویلے اساں موجود ہاں سر صوبہ شاہ بازار چ، سبھا سوں پہلوں اچھنے اس انٹری پر، تے تساں کی نظر ایسی اک دربار، تے اتھے کافی رش ہونا ہے، لوگ جڑے گزرے ہونے اتھوں، اتھے سلام کری تے گزرنے، تے اس تو بعد اگے اچھنے جاؤ تے تساں کی اتھے سر صوبہ شاہ بازار وچ نظر ایسی پٹرول پمپ، تے اس بازار وچ جڑا نا ہر چیز تساں کی ملی سکنی ہے، ضرورت زندگی نی ہے۔ اتھا اج کل تے بند ہے، کیاں کہ اتھا لاک ڈاؤن ہے، دکاناں اکثریت بند ہیاں۔ تے اس تو بعد اگر اتھا تساں بازار وچ تکو تے تساں کی ہر چیز ملی سکنی ہے، فروٹ وغیرہ ملی سکنا ہے۔ تے اس تو بعد سٹور وغیرہ، شوزاں نی دکاناں، کپڑے نی دکاناں، پلازے، ہر چیز اتھا موجود ہے۔ تے اکثر بازاراں وچ جیڑے پٹرول پمپ نہیں ہونا ہے، تے پر اس بازار وچ تساں کی پٹرول پمپ بھی ملسی ہے، تساں اتھوں پٹرول وغیرہ بھی ڈلوائی سکنے ہو۔ اس تو بعد اگر اتھا جاؤ تے اتھے تساں کی اڈے شڈے وی لبھسن۔ تے اس بازار نی جیڑھی روڈ ہونی سی، پہلے او خراب ہونی سی، ہن تھوڑا اس پر کم وغیرہ کیتا گیا ہے۔ تے روڈ نی صورت حال ٹھیک ہی ہے، کافی مصروف بازار ہے۔ تے چھوٹا جہا بازار ہے، پر اس نے گنجان آباد بازار ہے۔ تے کافی تساں تکی سکنے کہ پچھے گڈیاں گزری رہیاں، لاک ڈاؤن ہے، پھر بھی اس طرح نی گڈیاں گزری رہیاں، رش کافی ہے اتھے، کیونکہ لوگ اتھے جیڑھیاں ضروریات زندگی جیڑھیاں چیزاں ہونیاں نا، او اتھوں ہی خریدنے۔ تے باقی اے جیڑھی روڈ ہے، پنڈی روڈ بھی جانی ہے اس توں، تے اس نے اگر بات کیتی جائے تو اس نے ارد گرد جیڑھے بازار لگنے نا، او مین بازار، او گجر خان ہے، اس تو بعد ڈڈیال، اس تو بعد راولپنڈی، تے ہور اس نے بعد ارد گرد جاؤ نا، تے ادھر تساں جاؤ تے اس نا مین جیڑھا گراں ہے نا، تے او ادھر سر صوبہ شاہ نا، او بھی ادھر لگنا۔ تو اس اگر بازارا وچ تکیا جائے، تے ڈڈیال نی جیڑھی عوام ہے نا، او اتھوں اس بازارے چوں گزرنی ہے، تے اساں ہن اگے جلساں، تکنے آں کتھا تک جانے آں، تے پھر اساں ملنے آں۔ اس بازار چ اساں موجود آں، تے بازار نا وزٹ کریے۔ ماسٹر، کیا بانے ہو جی بازار نے بارے؟ بازار راشد صاحب اج تھوڑا جہا بند ہے۔ بند ہے؟ ادھر مارو نا، تساں مارو۔ میں ادھر ہی مارنا، میں تکو کافی دکاناں بند ہیاں، کیا وجہ؟ لاک ڈاؤن لگا نا راشد صاحب۔ تے روڈ نی وجہ سے تو نہیں بند؟ نہیں، نہیں، روڈ ماشاءاللہ ٹھیک ہے، روڈ راشد صاحب ٹھیک ہے۔ اگے بھی تکی آئے، دسی نے پہلے ہی، ہن اگے دسو، ڈیم جیڑھا ہے اتھے نا، سر صوبہ شاہ نا۔ اور دساں اگے۔ اگے دسو اگے۔ جی، اگے دساں۔ اگے جلساں نا، بازارے وچ موجود، اگے جاساں تے دسساں نا۔ اے بھائی ہوراں سائیڈ مارو جی۔ یہ بھی اوئے سائیڈ مارے ہیں۔ اور سناؤ، خیریت ہے؟ ہیں، بس شغل بھلا ہو۔ کافی مصروف بازار، اس ویلے میں چوکے چ کھلتا نا، راہ نہیں لبھنا ادھر ادھر جانے نا، حالانکہ لاک ڈاؤن ہے پھر بھی راہ نہیں لبھنا پیا۔ اس ویلے ہن جا موجود ہاں، بالکل ہی اس نے بازارے نے سرے پر موجود ہاں۔ اس چوک جیڑا ہے او سموٹ جانی ہے سڑک، اس کی اگر صوبہ شاہ چوک آخیا جاوے غلط نہ ہوسی ہے۔ اس ایریا چ کافی رش ہونا ہے، یہ روڈ کافی دورا تک جانی ہے، بیول شیول سر صوبہ شاہ اس ایریا ہی لگنا ہے۔ باقی ادھر اس سائیڈ اچھو تے کیا کری رہے ہو جی اتھے؟ اے تکنے واسطے آئے ساں، کیا کوئی صورتحال ہے اس روڈے پر اگے جیڑی جانی ہے سموٹ؟ سموٹ۔ لیکن اے کہ آنے کوئی صورتحال ماڑی ہے۔ کہ پیدل ہوئے ہو؟ اتھے ہی بریک، موٹر سائیکل ظاہر ہے راہ صاحب کھلاساں ایک جگہ تے ویڈیو سی۔ میں سمجھا سموٹ جلے کوئی اتھے کوئی لفٹ لوڑنے، کوئی سوزوکی شوزوکی۔ نہیں، انشاءاللہ لفٹ والا ایک پروگرام ہے راشد صاحب، تساں اگر تعاون کرو تے ایک اساں انشاءاللہ لفٹے پر میرپور جاساں ہاں، بغیر پیسیاں اس واری۔ او وی دو نہ جائی سکنے، کلا بندہ جائی سکنا۔ نہیں، نہیں، کار راہ صاحب، کار والے کھلاساں، کار والے۔ روڈے ہی کھلی دا تکساں۔ تکساں اساں کھلائی سکنے یا میں کھلائی سکنا، تکساں کون کھلانا ہے۔ چلو صحیح ہے، لفٹا اپر کرساں جانا ہے۔ انشاءاللہ او پروگرام ہے ساڑا۔ اج لفٹا پر نہیں اچھنا ارادہ سی ادھر؟ اج ارادہ میرپور آلی سا، لیکن پھر نکلی اساں پٹھوار آلی سا۔ ہن جلاں مین روڈ ہے، بیٹھا جیہڑی ہے پنڈی روڈ۔ ڈیمے پر جلے آں۔ ڈیم ہے۔ ساڑی سپیشل چیز مچھی لسی یا منی ڈیم، منی ڈیم۔ منی ڈیم ہے، منی ڈیم نے تاں ڈڈو ہی مشہور ہے، مچھی جی نہیں لگتی۔ چلو تکنے آں، ڈڈو لگنے یا مچھی لگنی۔ چلو تکی کہننے آں۔ تاں اے پٹھوار نی طرف سفر جاری ہے، تاں راستے چ اساں موجود ہاں، اس ویلے اساں جیڑے موجود ہاں، او سر صوبہ شاہ چ موجود ہاں، تاں بازار تساں تکسو تاں اس نے اگے اچھو اگر تساں کی پچھے کافی خستہ حال روڈ بھی ملسی ہے۔ تساں اگر تکو تاں اتھے کتنیاں مشکلات نا سامنا کرنا پینا، کیونکہ اتھے بارش ہونی ہے نا جسلے، تاں روڈ خراب ہے، پانی کھلی جانا، تے گڈیاں ڈبی جانیاں پوریاں پوریاں۔ اے ہن دو دیہاڑیاں وچ بارشاں وچ پانی کھلتا ہے، تاں اتھے تکو کتنا پانی کھلتا ہے۔ اگر اس طرح تازی بارش ہوئی ہوئے تاں کتنا پانی اتھے کھلتا ہوسی۔ اتھے تساں تکو عوام کی کتنی مشکلات نا سامنا کرنا پینا، تے بڑی سلو سلو جائی رہیاں گڈیاں، اپنی بچت کری تے۔ تے ٹرک جانا پیا تے اس نی اے حالت ہے کہ ٹرنا پیا ہی نہیں اتھوں۔ تے باقی گڈیاں نا کہہ حال ہوسی جیڑیاں ذاتی استعمال آلیاں ہیاں؟ تے باقی اس نی صورت حال تساں تکو، تے اس نی روڈ نی تکو، اگر بندہ اتھوں وچوں لنگھے نا پیدل وی، او وی پورا ڈبی جانا۔ تے باقی اتھے اساں آخیا سی کہ اتھے مچھیاں شچھیاں پوڑساں ہیں، مچھیاں تے اتھے ہے کونی ہے، ڈڈو ہی ہے، او وی پوڑاں تے او وی سامنے والے ڈڈو کی، او وی بڑے خطرناک ہونے، انہاں اساں نیڑے نہ لگنے۔ تے باقی ہن جلسے اگے تساں کی تکنے ہن اگے علاقہ کیڑا دسنے آں۔ جی ماڑے دوستو، اساں سفر اج نا مکمل ہویا۔ اساں اج جیڑھا سفر دسیا، اساں شروع ہوئے ساں مچھیاں والے چوک، مطلب فش چوک وچ شروع ہوئے ساں، تے اگے اساں آئے آں سر صوبہ شاہ بازارا تک، اساں اتھوں واپسی نا سفر کرساں، کیونکہ اگے روڈ خراب سی تے اساں اگے جائی نہ سکے، کہ راستے چ پانی کافی سی تے اساں نے اے کپڑے خراب ہوسن، تے اساں اس بازارا چوں واپس ہوساں۔ اس جا بازار ہے، او ہے سر صوبہ شاہ بازار۔ خطۂ پٹھوار اگر اس بازار نی گل کیتی جائے، اس نے ایک طرف ڈڈیال لگنا ہے، تے ایک طرف کلر سیداں راولپنڈی اور ایک طرف سموٹ شہر جبر گجر خان لگنا ہے۔ کافی اس نی اہمیت ہے سر صوبہ شاہ بازار نی، کیونکہ اتھوں جیڑھے وی ڈڈیال نے بندے گزرنے تے اس راستے سے ہوئی تے گزرنے، کیونکہ پنڈی روڈ ہے تے اتھوں نا لازمی گزرنا بننا ہے۔ تے اے تساں بازار تکو تے کافی تگڑا بازار ہے، چھوٹا بازار نہیں اسی آخی سکنے۔ پچھے تساں پی ایس او پٹرول پمپ دسنا سی، اس نے پاس سامنے ایک پلازہ ہے، پورے اس بازارے وچ ایہہ ایک پلازہ ہے جیڑھا چار سو پنج منزلاں پر مشتمل ہے۔ تے یقیناً تساں کی اج ویڈیو پسند آئی ہوسی، تے اساں شارٹ جی ویڈیو بنائی ہے، زیادہ لمبا اسی نہیں کیتا ہے، تے اسی شارٹ شارٹ پارٹ رکھے، مین مین رکھے۔ تے یقیناً تساں کی پسند آسی، تساں اس دعا نال کہ اساں اجازت کہ تساں نی خدمت چ نئی نئی ویڈیو کہنی تے حاضر ہونے ساں، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ، دعائیں یاد رکھیو۔